Kerina kekelengen Tuhan, kam kerina kekelengen kami si mengikuti acara podcast Moderamen GBKP i bas wari Senin, tanggal 8 Desember tahun 2025. Janah sope lenga kita bengket ku bas podcast-ta, ibenai kami lebe arah sada renungen Kata Dibata si idengkehken kita i bas berngi sendah. Jadi mari sope kita megiken kerna Kata Dibata enda, sipesikap lebe ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man Bandu, Tuhan, erkiteken i bas wari si sendah enda igejapken kami tetap keleng ateNdu si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Berngi sendah, Tuhan, ate kami e mekap ngelakoken acara podcast GBKP alu tema menyambut Advent bage pe ras Natal. Sope ibenaken kami acara podcast kami, kentisik ate kami guna megiken kerna KataNdu, Tuhan, Kam si masu-masu kami, i bas kami mereken KataNdu, Kam si mpegegehi kami alu KesahNdu si Badia. Kerina kekelengen kami si megi-megi KataNdu pe, Tuhan si masu-masusa. Enda pertoton kami, arah AnakNdu Yesus Kristuslah kami ertoto man Bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi si sendah, ibuat kami i bas Kitab Roma bindu 13, Kitab Roma bindu 13 ayat 11 seh ayat 14. Bagenda nina Kata Dibata, "Si enda arus idalankenndu, sabap ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sabap warina kita ikelini Dibata deheren genduari asangken asum tangtangna kita tek nai. Sebab berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahta bagi kalak si nggeluh i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ola erlua-lua ntah la meteh mela, ola rubat ntah pe mecimberu, tapi cidahkenlah biak Jesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa." Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas berngi si sendah si menjadi perenungen man banta erkawiten ras Advent bage pe ras Natal, ibabai kita lebe ku bas sada pengertin kerna Advent. Kai kin Advent enda? E mekap berasal i bas bahasa Latin nari, e mekap Adventus, si ertina penantian. Jadi, erkawiten ras temanta berngi sendah Advent ras Natal, tentu i bas kata Advent enda ibabai kita guna banci mempersiapken diri i bas kita ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus pedua kaliken, bage pe i bas kita mempersiapken diri tole guna kita merayaken, e mekap kerna kerehenNa si pemena irayaken kita, e mekap i bas perayaan Natal si iperingeti kita rusur sebagai peringeten arah ketubuhen Tuhan Jesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, arah perenungen enda ibabai kita uga kita banci mempersiapkan diri dingen uga kita banci mengevaluasi diri, janah kai si patut idalanken kita i bas wari-wari ku lebe enda. Terlebih i bas kita nimai kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, bage pe terlebih i bas kita mempersiapkan diri tole i bas kita merayaken ketubuhen e mekap Tuhanta Yesus Kristus. Arah perenungen enda, kekelengen Tuhan, iajuk kita, uga kita banci tuhu-tuhu mpekena kerna lagu langkah si tuhu-tuhu banci min ncidahken maka kita enda e mekap sebagai anak-anak Dibata, sebagai anak-anak Tuhan. Nina Rasul Paulus ndai i bas Kitab Roma bindu 13, maka isehkenna sada persinget nandangi perpulungen i Roma. Kai nina maka arus iperobahi min lagu langkahndu. Bagi kalak si nggeluh i bas terang warilah min kam. Ola erpesta minem-minem, mabuk-mabuk. Ola erlua-lua ntah la meteh mela. Ola rubat ntah pe mecimberu. Tapi cidahkenlah biak Jesus Kristus i bas geluhndu. Janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa. Jadi, Kata Dibata enda pe genduari seh man banta i bas kita memasuki minggu-minggu Advent tengah-tengah gerejanta, terlebih kita tole mempersiapken diri guna merayaken Natal, perpulungen si kelengi Tuhan. Uga kita banci ncidahken maka dirinta enda tuhu-tuhu ncidahken biak-biak Kristus. Karakter Kristuslah min ngasup sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka tupung lit denga kesempaten, tupung lit denga waktu si ibereken Tuhan nandangi kita, tentu banci min kita mpelimbarui kegeluhenta. Nadingken biak-biak si la mehuli, ndalanken biak-biak si mehuli, biak-biak si ngena ate Tuhan. Uga kita banci nggeluh i bas terang, sebab arah kegeluhenta sura-sura Dibata min banci terpuji dingen tetap termulia gelar Tuhan Dibata. E makana mari perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari Minggu si nderbih, siperingeti, sibengketi e mekap i bas kita memasuki Minggu Advent si peduaken. 4 minggu kari siperingeti kerna Minggu Advent enda, enda me dalan-dalanta guna kita banci merenungken, mengevaluasi, ras bage pe petetap ukurta. Kai denga si kurang, si perlu idalanken kita, si encidahken biak-biak Kristus e? I bas minggu-minggu Advent e pe, ipegeluh me lilin, sura-sura Dibata arah kita, maka lilin si pegeluh kita e mencerminken biak-biak Kristus i bas dirinta, uga kita iajuk bagi terang lilin e ka. Nggit erkorban, nggit nerangi sekelewetta, ncidahken terangna nandangi kalak si deban. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, endam sada perenungen si banci isehken kami man banta i bas berngi si sendah, alu sada pengarapen, min tetaplah kita banci nggeluhken kegeluhenta i bas kita nima-nimai kerna kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, terlebih biak-biak Kristus e pe kari banci sicidahken i bas kita tole kari banci ras mperingeti kerna wari Natal, wari ketubuhen Tuhan Yesus Kristus. Tuhan si masu-masu kataNa, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Ibagiken kami ndai kataNdu i bas kami mperingeti kerna minggu-minggu Advent, bage pe ras uga kami banci mempersiapken Natal. Enda menjadi sada pengajuk si isehken Tuhan nandangi kami, si utamana kal maka kami banci mencidahken biak-biak Kristus, nggeluh i bas terang, nggeluh i bas si mehuli si ngena ate Tuhan saja. Ajarindu kami rusur, Tuhan, gelah arah kegeluhen kami enda pe tetap terpuji, termulia gelarNdu saja. Endam pertoton kami, o Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Jumpa ka kita i bas acara podcast Moderamen GBKP. Janah berngi si mehuli man banta kerina, tek kami, kam kerina kekelengen kami, baik si mengikuti acara enda i bas Facebook Moderamen GBKP, bage pe YouTube Moderamen GBKP. Harapen kami, kam kerina kekelengen kami lit i bas sehat bage pe ras mejuah-juah. E maka jumpa ka kita i bas berngi si sendah, i bas acaranta podcast Moderamen, alu tema e mekap menyambut Advent bage pe ras Natal. Jadi memang la gejap maka i bas bulan enda gerejanta pe enggo memasuki kerna minggu-minggu Advent bage pe piga-piga mungkin gereja, baik sektor, runggun ntah pe klasis, piga-piga pe enggo merayaken kerna wari Natal. Jadi guna terdauhen, kekelengen Tuhan, kita banci tole ngangkai kerna Advent bage pe ras Natal enda, maka berngi si sendah kita akan berbincang dengan narasumber si mungkin tidak asing lagi, ya, khususna di jajaran pelayanan klasis Lau Baleng dan Binjai Langkat, ya, Pendeta, ya? Ya, Binjai Langkat. Jadi, berngi sendah si jadi narasumberta e mekap Pendeta Melkisedek Sembiring, ya, si genduari ipercayaken Tuhan guna melayani sebagai ketua, ya, Pendeta, ya, ketua BPMK klasis Lau Baleng. Jadi mejuah-juah man bandu agi kami, Pendeta Melki. Ya, Bang. Me sehat nge? Nggo ndai me sikap nge perpan, me bage? Sikap, sikap, ya, Bang. Jadi sentabi kel man bandu kerina kekelengen Tuhan, mungkin bagi biasa aturan ndai jam 8 enggo ndai si benaken acara podcast Moderamenta, tapi erkiteken situasi ndai maka kurang ndai minak, ya, Pendeta, ya, agak sulit, ya, ndai SPBU, bagem kira-kira si erbanca mungkin lit sada kendala, maka ndai mungkin agak terlambat kita i bas menaken kerna podcastta berngi sendah. Jadi bage me ia, kekelengen Tuhan, langsung saja kap kami man bandu agi kami Pendeta Melki, erkawiten ras kerna temanta berngi sendah, e mekap kerna Advent ras bage pe Natal. Mungkin gelah lebih tangkas kari eteh kerna kai kin makna Advent bage pe ras Natal enda. Ya, mungkin piga-piga secara umum kita enggo meteh, tapi mungkin banci terbagesen kari turikenndu kerna Advent ras Natal enda. Persilaken kami man bandu pendeta kami. Ya, bujur, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan si tetap mengikuti kerna program podcast GBKP. Jadi ndai pe enggo ibenaken abang pendetanta bahwa kata Advent enda megati kal enda si ertiken sebagai masa penantian, ntah pe ertina menunggu kedatangan, ya, si i bas bahasa Latinna e mekap Adventus, si ertina adalah kedatangan. Jadi, adi rikutken kalender gerejawi, maka masa Advent adalah situhuna menjadi awal dari perjalanan kerna kalender gerejawi, ya. Ya. Jadi situhuna kal adi ngerana kita soal Advent, maka si perlu ibayangken kita adalah bahwa Advent e adalah semacam masa penantian, Bang, ya, atau persiapan, atau menunggu tentang dua hal, ya, tentang dua hal bagi si kataken Abang ndai pe Pendeta, bahwa si pertama adalah tentang amnesis, ntah pe peringet-ingeten, ya, secara kita bas GBKP, e mekap peringet-ingeten kerna ketubuhen Yesus si enggo terjadi 2000 tahun si lewat, jenari tentu kita pe ersikap ntah pe terus menyambut kerna masa kerehen Yesus pagi pedua kaliken. Jadi secara perdalanen sejarahna pe singkatna, maka Advent enda ketika muncul enda pergerakanna i bas abad keempat i bas gereja awal, ya, ngerana kerna sebagai persiapan Natal, Bang. Ya. Maka perkembanganna kemudian di abad ke-19 enda mengenai kerna masa menunggu kedatangan Yesus pedua kaliken secara pergerakanna. Kira-kira em sederhanana, Bang. Jadi Advent itu adalah masa kedatangan, jadi kita menunggu, menantikan, janah ersikap. Ya, ersikap. Lebih kira-kira, Bang. Iya. Jadi enggo ndai turikenndu me bage kerna pengertin Advent me bage, ya. Jadi i bas gerejanta tentu bagi si turikenndu ndai me bage bahwa Advent itu adalah merupakan awal dari kalender tengah-tengah gerejanta. Ya, betul, Bang. Amin gia melala piga-piga perpulungen merasa bahwa Januari itu merupakan tahun baru, kan bage. Tahun baru, tapi ketika i bas gereja, Advent e merupakan Awal, kan, bage, kira-kira, ya. Baik, jadi rikutken kai si turikenndu ndai man kam agi kami, Pendeta Melki, kerna gerejanta, kira-kira lit nge si mungkin banci iturikenndu pe man perpulungen, ya, Gelahna i bas ia ertina ngataken bagaimana benar-benar memiliki sikap yang benar, ntah mungkin banci turikenndu, engkai maka lit empat, empat ya, dibagi ke dalam empat minggu kerna Advent e. Mungkin banci bukakenndu sitik kerna kai kin si empat minggu e, gelah ula kari akap perpulungen e seri tempa kerina, bagem kira-kira. Kenapa juga harus empat kali, bagem kira-kira? Coba sitik banci turikenndu. Ya, jadi bujur, Bang. Jadi si pertama lebe, maka bagi ning kami ndai gelah perpulungen pe semakin datna i bas dirina bahwa Advent e adalah permulaan, Bang. Kenca pendungi tahun gerejawi, e kap me minggu pendungi tahun gereja, maka masuk kita ku masa Advent. Jadi, i bas Advent si pemena biasana e isagani sada lilin, Bang. Jadi enggo nimai kari empat lilin, janah sada ngenca isagani. Jadi Advent si pertama enda banci kataken, dua Advent e, Advent si pertama ras si peduaken, kita fokusta ku kerna masa penantian kerehen Yesus pedua kaliken. Ai kuat lebe. Jadi, e maka Advent si pertama ngingetken kita, e maka megati ipake kerna kitab nubuaten Jesaya pe bahwa bage pe nabi-nabi si deban si lit i bas pembuangen, bahwa enda merupaken masa pengharapen, penantian, ntah pe kalak Israel si ertima i bas tanah perlajangen, pembuangen, maka ia ertima kerna keselamaten e, keterkelinen e, pembebasen e. Jadi e imomoken e me Advent si pertama, Bang. Jadi, i bas Advent si pertama enda megati enda isejajarken dengan teks Perjanjian Baru kerna kitab Ketangkasen, tah pe kitab semacam banci kataken pewahyuan, wahyu, kerna masa yang akan datang, bage, Bang. Sebab i je lit harapen kerna akan hari esok, bahwa Tuhan yang akan reh, bage. E maka i bas Advent si peduaken, lanai ngenca pengharapen, tetapi pengharapen e, masa menunggu e enggo berubah ku tindaken, Bang. Enggo berubah ku tindaken. Jadi, adi bas kalak Israel ipersingeti, adi lit memang harapenndu maka Dibata e pedas me reh. Jadi, bas Dibata e ertima kita ia pedas me reh, cidahken alu tindaken. Tindaken. Ai, alu bage, la si gejap reh me ia, bage, reh me ia pedas, bage. Ketimbang kita masa menunggu e, masa ertima e akan kedatangan. Pasif mungkin, ue, ya. Pasif. Pasif, ya. Ue, jadi iarahken ku aktif. Jadi i bas Advent si peduaken e, makana pe, bagi si mbaru denga kita kerna tema gerejata, Bang, e me kap kerna menyuarakan pertobatan. Pertobatan, jelas kerna teksna pe teks pertobatan, bahwa, haduh, harus ada tindakan yang jelas, bage kira-kira. E maka i bas Advent si peteluken, enda ijembatani me kerna masa menanti kerehen Yesus pedua kaliken e, Bang, ijembatani dengan, katakanlah, dengan uga ka kita gelah megegeh, iajuk guna nginget-nginget bahwa Dibata e erkelangken Anakna Jesus Kristus e, maka 2000 tahun si lewat ia enggo hadir bas doni enda. Betul, ya. Janah i bas ia enggo hadir lit telu hal si ikataken Yesus secara langsung. Ya. Si pertama maka, "Aku harus mate," iendesken, e terjadi enggo. Si peduaken, "Telu wari nari kenca aku mate, aku keke," e pe enggo terjadi. Janah perkataan si peteluken e berkaitan dengan Advent enda, maka, "Aku nangkih ku surga, kusikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku." E maka timandu. Jadi e me si inantiken kita e. Jadi, ibarat hitung-hitungen ndai, dua hal si iucapken Yesus enggo terjadi. E maka sada nari nge enda si timaken, bage. Maka ia reh, janah enggo nikapken ingan man banta. E i bas Advent telu, Bang. Ertina, ijembatani me kerna tindaken ndai, kerna kai ka si enggo ialami kita. Amnesis, ingen-ingen. E maka khusus Advent si peempatken, kita fokus kerna ketubuhen Jesus e. Yesus Kristus. Artina, ya, uga Yesus e hadir bas Betlehem. So, ya, enggo mendeheri kerna tanggal 24 bage pe 25 Desember. Ya. E lebih secara pemaknaan, ya, Bang, i bas empat Advent berturut-turut. Ya. Oke. Baik, bujur, Pendeta. Jadi, melalaken perpulungen bagi kita ndai kan, ya, Minggu Advent, artina biasa saja tempa, padahal kan bagi kita ndai, setiap minggu yang kita peringati me bage, terlebih bas kita ka mas nagani lilin bas gereja. Ya, Bang. Kepeken kan tiap minggu me bage, baik Advent sada, dua, telu, ras empat, banci kita, artina memaknai dengan benar setiap tema-tema i bas Minggu Advent kan, bage. Bang. Ya, jadi payo bagi kita ndai, terlebih bas minggu si derbih kan, lebih bagaimana kita memiliki sikap aktif ya, Aktif, ya, pertobatan, ya, Bang. Bagi kita ndai, pertobatan, ya, ya, Bang. Bagi bas minggu peteluken ndai, Menjembatani. bagaimana Tuhan mempersiapkan ingan dan akan datang kembali, akan datang me bage kembali. Pedua kaliken. Iya. Baik. Ya, Bang. Jadi kira-kira me bage, Pendeta, enda me seh ku minggu peempatken, tentu kita benar-benar bisa mempersiapkan diri. Iya. Seh ku bas kita pagi banci merayaken kerna Natal. Natal, iya. Bas kita memperingati ketubuhen Yesus Kristus, me bage. Kira-kira kai nge iakapndu banci jadi sada pengajuk man perpulungenta, i bas kita benar-benar bisa memaknai kerna Minggu Advent enda. Iya. Ras bage pe mungkin lit kari banci jadi sada saran si mungkin banci iungkapkenndu, gelahna kadang kan kita banci kehilangan makna, sebab piga-piga kan i bas kita wari Minggu e enggo er-Advent. Tapi lit denga ka piga-piga kan je kam Natal, bagem kira-kira, Ya, me betul, bage, betul, bage, betul, Bang. situasi si, artina uga nge pandangenndu kerna si e, dan apa yang menjadi sikap iakapndu banci si ibahan perpulungenta, segelah kita tidak kehilangan makna. Ya, amin gia mungkin pemana i bas minggu-minggu Advent kita er-Natal, tapi makna Minggu Advent e ula min bene, bagem kira-kira. Ya, memang. Mungkin lit banci si iturikenndu nandangi kita si megi-megi bas Pak Senda. Ya, bujur, Bang. Jadi enda pe mejile kal niakap kami kerna penungkunen si ban Abang enda, Abang Pendetanta. Jadi bahwa gelahna ola bene makna Advent e, Bang. Iya. Kita harus inget rusur kerna telu hal. Iya, iya. Si pertama, e me kap kerna amnesis, ntah pe peringet-ingeten ketubuhen Yesus. Iya, iya. Si peduaken, kita harus inget bahwa, "Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi ini seperti di surga." Surga, iya. Ngatakenca bahwa kerajaan e sendah pe enggo banci si hadirken, Bang, si nyataken dalam bentuk syalom mejuah-juah. Syalom, betul. Bahwa dalam pengertian presentis hari ini. Hari ini, eskatologis, betul. presentis. E maka si peteluken mekap kerna masa yang akan datang. Em si masa penantian ndai, Bang, bahwa ungkapen Yesus si peteluken ndai si lenga terjadi, janah em si timaken kita bahwa kita pe pagi ringan i bas ingan si ingan ine. Iya. Semaka i ja aku, kam pe i je nina. Jadi si telu hal e, amin gia banci kataken i bas bulan Desember, bulan yang sibuk, ya, terlebih-lebih GBKP, tanggal 1 pe enggo nge lit Natal me bage, Bang. Jadi adi rikutken kalender gereja enda situhuna lenga min ndai me bage. Iya. Tapi mungkin saja gelah ola bene maknana bagi si kataken ndai mungkin, Bang. I bas kita merayakan Natal e pe, si telu hal e la banci bene. La banci bene. Artina nginget bahwa Tuhan sudah pernah hadir 2000 tahun yang lalu, itu adalah Natal. Itu menguatkan kita. Lalu kedua, hari ini kita juga harus hadirkan kerajaan Allah itu. Iya. Lalu yang ketiga, sambil menanti kedatangan Tuhan Yesus itu, ya kita harus bekerja secara aktif bagi nindu ndai. Iya. Oke, jadi ya dikawitken ndai setuhuna dengan keadaanta si genduari, Bang. Genduari, iya. Ya, kebetulan ndai kami Klasista Lau Baleng, Lau Baleng, ya. Isuruh Moderamenta, bage pe PGI wilayah Aceh, pas UEM pe enggo ngatakenca maka Aceh Tenggara enda kam terdampak banjir, Bang. Banjir, ya. Jadi, banjir, ya. Lit sada ingan katambe ningen e lenga terjangkau. E maka Babinsata nge nda turun tiap wari naik kereta guna naruhken sembako. Jadi kita ndai hadir ku Muara Situlen, bage ku Lawe Kinge. Oke, jadi setuhuna ndai kenca kita naruhken sembako, e maka ndai kita berkat ku jenda. Ku jenda, ya? Tambah ndai minak pe bagi si mesera di Aceh. Jadi adi aku kuidah setuhuna, Bang, adi sikawitken ka dengan situasita genduari kerna temata sendah podcast enda, kerna Advent ras ken Natal, situhuna adi siukur-ukuri kin memang proses menuju Natal e, situhuna labo ngenca bagi pengertin si genduari hanya seremonial, meriah saja, pesta bage. Betul. Jadi proses Advent e menuju Natal e, adi banci idah kami misalna adalah proses perjalanan rohani, Bang. Janah proses e butuh perjuangan. Betul, ya, betul. Contoh misalna lit telu hal si idah kami, Bang, si banci kang turaken kami soal maknana adi sinin secara Pustaka Si Badia. Si pertama, misalna, malekat i Efrata, ia erdalan 1,6 kilometer menuju Betlehem guna ernatal. Artina em Adventna i bas malekat si bas Efrata. Iya. Adi sinin, engkai maka gendek perdalanenna me bage, aku kukur-ukuri, Bang. Sebab malekat, sebab permakan si bas Efrata e, banci kataken perbebenna pe sangat luar biasa. Iya, iya. Sieteh maka posisina pe di kalangan orang Jahudi, ia cukup, iya, permakan, iya, ia cukup dikesampingken, kesahna pe bali bagi kesah sekalak biri-biri, me bage, maka ia erjaga-jaga terus. Iya. So maka reh pe malekat ia lenga tunduh. Iya. E maka labo ia sengget. Adi aku ngidahsa ndai engkai maka ia la sengget, erkiteken memang pengarapenna nandangi Dibata e, katawari paksa pe ia erlebuh ku Dibata e erkiteken serana kegeluhna. Iya. E maka adi aku ngukurisa, Bang, ia ernatal, lanai gedang trekna ban Dibata. 1,6 kilometer nca dalan. Iya, iya. Gendek. Erkiteken lalana enggo perbebenna, perbebenna, bage, iya. Tapi adi sinin ka misalna Yusuf ras Maria, Maria, iya, ai ngerana ka kita soal keluarga me bage, Bang. Iya. Jadi, Advent uga sinin perjuangan Yusuf ras Maria, uga Yusuf tantangenna, ya, tadingken atena Maria, gelah kesan ia ipersalahken me bage, tapi kinatana jumpa ia ras malekat, la surung tadingkenna, janah ia pe fokus i bas Adventna guna persiapen Natal e ku Betlehem e, bahwa ia siap. Engkai maka ia siap? Amin gia sekali ngenca ia ngerana ras malekat. Mungkin aku memahamisa, sedekah enda pe enggo me rusur ia ngerana-ngerana, Bang, ercakap-cakap. E maka sekali jumpa ras malekat e pe tek ia mis, tek ia, janah langsung ia taat. Tapi adi sinin ka kilometerna, lumayan ka nge, Bang, 145 kilometer. Iya, betul. Posisi Maria kap nusangana natang tuah, natang tuah. Iya. Adi kukur-ukuri Natal genduari identik dengan seragam yang baru, misalna, Bang. Adi kukur-ukuri Maria, ntah labo ia sempat pe ku salon seragam baru. Ia kubayangken erdaster nge me bage, naik keledai, gua gelah nyaman, aman. Iya. Sebab sangana natang tua. Betul. Bage pe Jusup, ya, tenang ia, pastikenna Maria aman, keluargana, bage. Janah adi sinin ka misalna guru i Timur, Bang. Si ndauhna perdalanenna. Iya, betul. Jadi, ia sama sekali la nandai Dibata, tapi usur-usurna perdalanenna kira-kira ia erdalan Babilonia nari 4.500 kilometer. Masa Advent si tempuhna, tapi jumpa ia bas Betlehem e, bas Natal e, erbanca lit sada perubahen, meriah kal kapsa. Tapi adi lajar kita arah Herodes, sama sekali la ia erdalan, Bang. Sama sekali la ia melangkahken nahena. Jadi, adi aku ngukurisa bahwa payo bagi si kataken ndai, Bang, Advent e marilah sinin sebagai gerakan yang aktif. Betul, betul. Iya. Jadi menunggu kedatangan itu adalah gerakan yang aktif. Jadi, ini proses bali bagi peserta Natal yang pertama, permakan, Jusup, bage pe guru i Timur nari. Guru i Timur, iya. Kalau la bagi Herodes, ertima saja ngenca ia, time-timena informasi kedatangan i bas guru i Timur. Ras ngukurken si jahat kan bage? Si jahat, iya, padahal turas. Tarum-tarum ertima, turas si jahat. Maka adi nina kami, luar biasa memang GBKP genduari enda, dengan keadaan uga GBKP ngelitken logistik, Bang, seh ku Sibolga, Medan, bage pe ku Aceh ndai, Bang. Bang. Luar biasa. Luar biasa idah kami, luar biasa, Bang. Ya. E pe bentuk Advent yang luar biasa, gerakan yang aktif. Iya. Adi secara makna aku, e ka aku idah tamana. Betul, Bang. Betul. Iya, Bang. Iya. Iya. Jadi, luar biasa ya penjelasanndu, Pendeta. Artina uga sikap si arus lit bas kita, me bage, baik bas kita banci memperingati memasuki minggu-minggu Advent ras menyongsong ku bas kerna wari Natal e, kan. Betul, bage, Bang. Ya, jadi, dungna i je ka pe, artina, adi ukur-ukur ya secara kiniteken, piga kali lit artina kejadian-kejadian lah tanda petik ya, si erkawiten mendekati ku bas kerna Natal enda. Mungkin adi si inget sanga si tsunami juga ya, pernah ya, bulan Desember juga, enda pe bage kang. Jadi, jangan-jangan mungkin maunya Tuhan kita benar-benar mengaplikasikan Advent e, bage kira-kira adi pengakap kami ya, bagi si kata ndai menarik juga kan, bagaimana kita harus bersikap aktif, kan, bagi tidak hanya menunggu. Ya, jadi kita lebih bagaimana menunjukkan aksi. Ya, jadi mungkin enda me sada pengajuk juga ya, ibas kerna kai si enggo ibahan kita, baik GBKP secara sinodal, bage pe runggun-runggun klasis, dah kami pe enggo luar biasa lah, ibas uga kita ncidahken kerna sikapta, penampatta, me bage, la terjengah ya toto kan bage. Langen cara toto. Tapi tindakan aktif kan bage. Betul, Bang, betul. Tindakan aktif. Kira-kira ya. Baik, jadi sope lenga si terusken, Pendeta, enda lit piga-piga kekelengenta si enggo ka bergabung i bas Facebook ya, Facebook Moderamen GBKP. Sapa kami kam kekelengen kami, piga-piga teman kami si enggo bergabung, e mekap bang kami Roy, enda ras kami jenda, bas tim Varia GBKP, bage pe Jimmy Tarigan, enda pe kekelenta bas tim Varia GBKP. Kakak kami Menni Beru Tarigan, enda Medan nari, mejuah-juah, Kak, turang, sehat. Harapen kami kam tetap sehat ya. Bage pe Elisabeth Sembiring, mejuah-juah, Batu Mamak, Liang Melas, hadir Pendeta nina, ntah mungkin tandaindu, agi. Ya, ya, Bang. Elisabeth Sembiring nina ya, ras Bapak Joel Tarigan, enda ndauh, Kenopan nari enda, ingan kami melayani tu pengungsi. Mejuah-juah, Pak, mudah-mudahan kam tetap sehat, sada jabu, ya. Ras kerina kekelengen kami, enda Gita kok, Arnon, ya, Sitepu. Ya, Arnon. Mejuah-juah, mejuah-juah agi. Ya, jadi, kekelengen Tuhan, arah kai si enggo iperbincangken kita i bas podcast Moderamen berngi sendah erkawiten ras uga kita menyambut Advent, bage pe menyambut kerna Natal, ya. Kap kami tah mungkin lit kari ertina penungkunen-penungkunen atau masuken-masuken, banci kari pesehndu arah grup, tah pe arah, apa ya, Facebook, arah chat, ya. Banci kari isehkenndu penungkunen man banta, baik nandangi narasumberta, tah pe nandangi kami si hadir bas paksa enda. Jadi labo masalah kari adi pesehndu kerna kai penungkunen si mungkin perlu isungkunndu. Jadi, i bas paksa enda pe, kap kami perlu ka pe sapa kami kekelengen kami si tetap alu setia mendukung kerna acara podcast Moderamen, si tetap ncidahken kepedulian arah penampat-penampat si ipesehna guna mendukung acara podcast Moderamen enda. Maka kataken kami lebe man bandu kekelengen kami bujur melala i bas dukungenndu, man kam kekelengen kami, Pertua Alfredi Ginting, e mekap Bapa Almiko Ginting, GBKP Kilometer 4, Percetaken Prima Jaya, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU, Medan. Ya, bujur man bandu kekelengen kami. Maka si peduaken Pertua Bapa Harpan Sinurat, e mekap i bas GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas dan berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan, Medan. Ya, bujur man bandu kekelengen kami. Bage pe si peteluken pengusaha panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Bujur man bandu naras kami. Si pempatken Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Ya, bujur man bandu kekelengen kami. Ras si pelimaken Artistika Kekri, ownerna e mekap Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane. Lit empat toko cabangna, si pertama toko pusat Simpang Ketepul, si peduaken cabang Tugu Bambu Runcing, bage pe si peteluken cabang Tiga Panah, si pempatken cabang Balai Milala Mas. Ras si penemken Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Runggun Setiabudi Medan, e mekap PT UMM Group, ya, Badan Usaha Jasa Pengamanan, kantor pusat Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road, Gagak Hitam, Medan. Kekelengenta enda e mekap sebagai bendahara Moderamen GBKP bas periode enda ndai. Maka Tuhan si masu-masu kam kerina kekelengen kami, bas kam tetap mendukung acaranta enda. Sehat mejuah-juah, sukses i bas kerina pendahin ras bage pe usahandu. Maka si lanjutken, Pendeta. Ya, Bang. Kerna bahanta i bas berngi sendah, ndai enggo mbue kita ngerana kerna Advent, kan. Ya, Bang. Ya, bage, ya, Bang. Kita banci bersikap lebih aktif, kan, bage, terlebih minggu ndai pe ibabai kita ku bas tema gelah uga kita jera nadingken Jera, si la, ya. mehuli, kan, bage. E maka khusus ka enda genduari kita ercakap ka kerna Natal. Ya, ya, bage, Bang. Kira-kira, ya. Ya. Kira-kira me bage rikutken kai si dah kita sedekah enda. Uga kin setuhuna kita banci memaknai Natal enda dengan baik, Pendeta? Iya, Bang. Karena banyak bagi kita ndai orang yang akhirnya salah persepsi, kan, dalam merayakan Natal, lebih identik bagi ndai soal seremonialnya, kan, bagi, kan. Iya. Soal seragamnya. Akhirnya kita kehilangan makna. Iya. Bagi kira-kira. Iya, Bang. Coba ndai enggo ibukakenndu sitik, kan, bagi. Iya. Betul, Bang. Maka mungkin lebih baguskah mungkin banci turikenndu kerna Natal enda, dan bagaimana artinya sikap yang baik juga yang harus kita bisa perbuat dalam bagaimana kita memperingati Natal, bagaimana Iya, Bang. kira-kira. Iya, Pendeta. Bang. Silakan, Gi. Ya, bujur, Bang. Jadi, lit piga-piga catatan kerna Natal adi idah kami. Tentu palasna lebe si pertama, Bang, Natal e dekam kado ntah pe pemere Dibata si mbelinna, Johanes 3 ayat 16, bage, Bang. Iya. Sebab bage pengkelengi Dibata dunia ndai, maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. Iya. Gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Iya. Jadi, adi banci siidah situhuna, i bas Natal e, Dibata e dekam lit proses si jelas si cidahkenNa, Bang. Si pertama lebe adi kuidah, adi ngerana kita kerna Natal, e dekam erkawiten dengan perkuah ate, kekelengen. Iya. Me bage, Bang. Kekelengen e adi dalam bahasa Indonesia berbeda kasih dan kasihan. Kasih dan kasihan. Iya, iya. Bage kak si kuidah. Iya. Jadi, ertina dekam, Bang, adi kasihan ningen e, la lit perubahan. Ih, kuah nari ngate ngenin kalak si terdampak ndai dengan natap-natap. Iya, iya, iya. kita. La lit perubahan. Oh, iya. Tapi adi kasih, kasih, la lit tambah anna, ai lit perubahan. Sebab lit tindakan bagi ninta ndai, Bang. Betul, betul, betul. Lit ertina semacam lit je nilai-nilai si icidahken kita. Iya, iya. Maka megati kang identikken kayak si Natalta. Iya. La ngenca tekad, kayak si Natalta, oke, kira-kira. Wai, wai, wai. Jadi, adi idah kami kerna Natal enda, Bang, terlebih-lebih GBKP, kita dekam ngerana genduari soal kekeluargaan, Bang, ya, ke depan. Iya. Iya. Enda kam isu penting, ya, Bang. Betul. Negarata pe ngerana soal kekeluargaan menuju Indonesia Emas, ya, 2045, oke. Iya. Jadi, terlebih-lebih visi gerejata pe ngerana soal keluarga, bahwa kita adalah keluarga Dibata. Iya, iya. Perubahan juak-juak ke keluarga ningen e luar biasa, Bang. Iya, sebelumnya kita Aron. Oh, ya, iya, Aron. Aron. Iya, juak-juak, Aron, bage. Iya. Jadi, enda genduari kita enggo bagian dari keluarga Dibata, anak Dibata. Keluarga. Iya. Jadi, tentu lit piga-piga catatan sidah kami, uga Dibata e turun, turun dari atas ke bawah, e pe luar biasa kali. Iya. Ipemusilna baNa, ipeterukna baNa, bage. Betul, betul. Jadi, adi nina Andar Ismail, engkai maka ipilihna palungen, ya, banci kataken dekam, labo maka ngatakenca lanai bo lit ngenca alasen, lanai lit penginapen, labo ngenca e alasenna, tapi ngatakenca maka secara positif Dibata e hadir di tempat atau di kalangan orang-orang yang sedekah enda ia isisihken atau imarjinalken bagi permakan ndai, bage. Iya, iya. Iya, betul. Jadi, palungen e dekam em ingan man e, kebutuhan paling mendasar, bage. Betul. Iya. Betul. Simbol-simbol e cukup-cukup penting adi bas liturgi, bage. Jadi, bahwa i je idah Yesus e hadir rikutken kebutuhan orang banyak. Iya, iya. Yesus e i bas ia ernatal, ipeterukna bana. Betul. Yesus e i bas ia ernatal, banci ipesadana arih Jusup ras Maria, sada jabu, berjalan begitu panjang, proses yang begitu rumit, iya, sampai selesai. Mengungsi denga ka, e pe luar biasa. Kelahiren Yesus e mulai i Natal e, permakan ndai pe, si ndube ia mbiar, erjaga-jaga ia terus, la terbanna tuduh pe, Bang. Iya, iya. Sementara kalak si bas Betlehem enggo tuduh, ia lenga erjaga-jaga. Tapi arah Natal e, lit je turah nekat atau kenekatan, sebuah hal yang baru, meninggalkan ketakutan. Kira-kira bage. Betul, betul, betul. Ia pe ndai kapndu ertima nge, mbiar, erjaga-jaga, enda isuruh kapndu ku Betlehem. Betlehem. Adi si nina ndai perjuangenna, babana kapndu biri-birina susun e, tantangenna dekam rampok, serigala. Uai, uai, uai. Binatang buas pe, ya? Iya, binatang buas, bage pe jurang ras si deban menalanken bas berngi, Bang. Iya. Jadi, tapi adi sidah justru Kitab Lukas menyaksiken, mulih ia i bas Betlehem nari, jumpa ia ras Dibata, meriah ukurna, Bang. Uai, uai. Padahal labo ia dat senek. Kira-kira bage. Tapi melala kang kita Natal, kai Natal nani ngendai, nakan tambah lomo-lomo. Oh, nakan tambah lomo-lomo. Kira-kira. Jadi ertina kira-kira Malah, mulih Natal, malah mulih Natal la dat pangan, rubati, banci rubat, ya. Bang, banci rubat. Uga pe ndai riahna, latih kap panitia, perkara man e lit sitik je pandangen, banci lanai meriah. Oh, uai, payo. Oke, jadi permakan e la pe dat senek, mulih denga ka ia meriah ukurna. ukurna. Uai. Oke, jadi bage pe Maria, dekam adi banci kataken Yesus pengingetken kita, ia ola kam maru atendu kerna kai si pakendu nina Yesus. Ai melala kang genduari enda kita latih siakap erkiteken baju, tapi lo di baju. Baju. baru. Uai. Ya, anak-anak pe turah pengertina bahwa Natal itu baju baru, bage kira-kira. Baju baru, ya. Semaka adi sukuni orang tua mon-mon bas Natal ingan e dekam, kai deba melala nari nge, deba menggalaran ina, bage kira-kira. Menggalaran ina, bage. Uai, sebab langa ka baju Natal kai segala macam. Payo, payo. Padahal adi siukur-ukuri, Bang, permakan ernatal, baju permakan nge pakeina. Iya, iya. Labo sempat kang ia ngukuri seragam pe. Oh, bage. Jadi, pernah nge sangana siban, Bang, untuk mengubah paradigma e. Sangana kita Gebang denga melayani, Bang, Tanjung Pura Gebang. Iya. Siban ertina anak-anak KAKR ernatal, deba ia make baju daster, baju tidur. Oh, iya, iya. Sebab Maria pe ninta baju tidur nge ia. Oh. proses menuju Natal e. Iya, iya. Sebab dekam labo mungkin erkebaya dengan posisi natang tuah, me bage, Bang. Maka deba baju permakan. Permakan, ya? Sebab melala kakin perpulungenta permakan, anak-anak KAKR pe ia ermakan ia. Iya, iya, iya. Iya. Jadi, isuruh me ia pakai baju permakan. Oke. Sama sekali tidak ada baju yang baru. Baru, iya. Kai kapndu nina orang tua, ia dibagi sikap kang ernatal. So, anak-anak pe lanai mendesak baju baru. Baru, nina. Jadi, sepatu baru ka, Sepatu baru ka, bagi kira-kira, Bang. Oh, iya. Jadi, definisi atau memaknai yang baru, ntah pe perlu pemaknaan ulang idah kami, Bang. Iya. Adi mulihken kita ku Sinai. Bage ka pe sidah misalna guru i Timur, Bang, bahwa, iya. banci kataken guru i Timur enda dekam kalak si erkecukupen ka enda, Bang. Iya, iya. Ia banci kataken enggo cukup dengan dirina, seh maka banci ia lawes erdalan bage dohna hanya untuk sebuah hobi. Iya, iya. Biasana pe kalak si banci tersehi hobina e enggo selesai dengan dirina. Iya, betul. Lanai jadi tangkel-tangkelna urusen dapur ras si deban bage. Oh, iya, iya. Jadi, ia banci kataken e perjalanenna menuju Betlehem e i bas dalan si gedang e, sebab ia memastiken posisi bintang si la pernah bage, Bang. Iya, betul. Biasana bintang e dari barat ku timur, enda timur ku barat, timur bertahan. Iya. Jadi nina, mamang tena, e maka berkat ia. Banci adi kami mbayangkenca, Bang, situhuna guru i Timur e la tetap ukurna adi la babana kerina erta-ertana. Oh. E merkiteken ia terbiasa dengan fasilitas yang nyaman. Iya, iya, betul. Tapi coba sinin, ketika ia erjumpa ras Yesus e bas Natal e, Bang, iya, tadingkenna kerina fasilitas ndai. Kinibayaken ndai jadi persembahan si mergana banna. Persembahan, oh. Emas, mur, kemenyan ndai, uai, uai, ipersembahkenna man anak si kitik. E maka mulih ia lanai bo ia beraten, Bang. Jadi kukuri-kuri ka dekam. Oh. Lit ka i bas Pustaka Si Badia dahina Yesus. Kai pe si suruhndu enggo kulakoken, nina, me bage, Bang. Iya, iya. Kai nari kap si perlu, nina, reh nina Yesus, adi bage. Dayaken kerina ertandu. Iya, nina, dayaken kerina ertandu, ikutken aku. Latih ukurna, Bang, gulut ukurna bage. Jadi payo nge nina Yesus ndai kepe. Ija ertandu, i je ukurndu. Oh. Jadi adi kawitken ka i bas Natal e dari segi fasilitas kenyamanan, Guru i Timur justru perjumpanna dengan Yesus e bas Natal, Bang, ada yang keluar, yang dia lepaskan, iya, yang dia tinggalkan, dan dia pulang dengan lebih ringan. Oke. Jadi, megati kita engkai maka sukacita Natal e la sidat. Jadi, dekam adi si kelompokken ia, Bang, lit ia pra-Natal, iya, em Advent ndai. Advent. Lit Natal, persoalan adalah genduari kenca Natal. Mon-mon mood-ta enggo berubah kenca Natal, menurun, Bang. Jadi, pra-Natal kita semangat. Semangat. Latih. Bahkan menuju Natal e pe, erdakan, persiapan, iya, dekorasi, iya. Kai kerina, Bang. Iya. Masuk Natal, ai khotbah pandita enggo mulai siakap munduk-munduk kai segala macam. Puji-pujin pe, iya, persiapken latih si dekah enda memang, Bang. Penampilan kai segala macam. Kenca Natal ndai, enggo lanai lit si ngaturken dekorasi pe, Bang. Enggo lanai lit si ngangkati kursi. Enggo lanai lit si nyusuni. Tading je kerina. Tading kerina bage. Jadi kira-kira menurun bage, Bang. Iya. Jadi harusna la bage. Sebab kita enggo berjumpa ras Juru Selamat. Lega ka talu ka tanding. Iya, lega tambah ka talu tanding. Enggo lebih mulih. Enggo lebih mulih bage. Tapi, iya, adi sinin ndai peserta Natal ndai, Bang, baik Guru i Timur, iya, betul, betul, Yusuf Maria rasken permakan. Iya. Mau pra-Natal, Natal, kenca Natal, la berubah moodna. Iya, iya. Malah berubah lebih baik, iya, lebih baik, bagi permakan ndai ini. Iya, lebih baik permakan ndai. Jadi Guru i Timur pe ia erberita. Iya, bahkan la ia nggit ndahi Herodes, padahal enggo ikataken Herodes, "Mekin singgah kam," nina raja, ise kam ndu la nggit singgah bas ingan raja, me bage kam ndu, Bang, em la ia nggit singgah. Bage pe Yusuf Maria mengungsi kang ia. Jadi moodna la bene, terus bergerak aktif bage, Bang. Betul. Betul. Iya. Iya, payo katandu ndai, Pendeta. Iya. Sebab hal baru juga yang kam ungkapkan tentang bagaimana Guru Timur juga, iya, ya, Bang. Belajar juga kita. Terkadang kita bisa berefleksi, i bas kita piga-piga kalilah ninta ngerayaken Natal. Iya. Adi nindu ndai da kam Guru Timur itu kan artinya ketika dia pulang beban hilang. Beban hilang. Bage kira-kira, kurang, tidak ya? Kenyataannya kita mon-mon i bas Natal, dung Natal tambah beban. Tambah beban. Si gawatna kan, enda ka kekurangan dana Natal, e gua. Iya, iya. Karena bagi kita ndai kan, kita merayakan Natal lebih kepada perayaan ndai, seremonial ndai kan bagi. Betul, jadi si luar biasa tetap si persiapkan. Sementara dungna kenca Natal ndai kok jadi beban. Iya, bagi kita jadi beban. Harusnya kan benar yang kam bilang ya, artinya maunya selesai Natal bagi permakan tambah sukacita, beban pun hilang bagi Guru Timur. Jadi mungkin endam sada masukan lah ya, buat kita juga ya, bas kita kari mungkin banci persiapkan Natal. Karena memang bagi katandu ndai juga, Natal pertama itu kan sebenarnya tidak mewah, semuanya mewah ya. Tapi Natal itu juga adalah menunjukkan bagaimana apa ya, Yesus mau lahir dengan bentuk sederhana lah ninta kan bage ya. Makanya si paling utamana memang adalah makna Natal itu bisa kita terima me bage, Pendeta, ya. Artinya bukan hanya sekedar perayaan, tapi benar-benar kita bisa menikmati suasana Natal itu dengan baik lah. Baik, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, enggo cukup tangkas kap kami kan bage, baik i bas ndai enggo ituriken Pendeta Melki kerna mulai i bas Advent, enggo kita banci memaknai tiap-tiap minggu i bas kita memperingati mulai minggu Advent pertama, kedua, ketiga, sampai dengan minggu Advent yang keempat, sampai dengan kita menyambut, mekap kerna wari Natal, bas kita memperingati kerna wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi man banta pe, kekelengen kami, kita si megi-megi, mungkin piga-piga kita enggo lit si enggo merayaken Natal, ya, baik bas tingkat sektor, tingkat runggun, bage pe tingkat klasis, ya, ras bage pe lit kang mungkin kita piga-piga si sangana ersikap, ya, bas kita merayaken kerna Natal subuk i bas sektor, runggun, bage pe klasis seh ku tingkat moderamen. Jadi enggo ndai turiken pendetanta pe bahwa bagaimana kita mempersiapkan Natal e pe kari, artina ula min sempat kita kehilangan makna Natal e. Tapi benar-benarlah kita bisa mendapatkan makna yang baik i bas kita merayakan Natal. Bagi enggo ndai turiken pendetanta, bagaimana permakan ketika mereka pulang dari Natal, mereka merasakan sukacita, dan bagaimana para guru Timur, ntah pe orang Majus, ketika dia sudah berjumpa dengan bayi Kristus, dia memberikan yang terbaik sebagai persembahannya kepada Kristus yang lahir di Betlehem, dan ketika mereka pulang pun, mereka merasakan sukacita dan tiada beban. Jadi enda pe sada masukan kap kami man banta kerina si sangana enda ersikap. Apalagi bagi katandu ndai, Pendeta, lebih ka pe ku bas aksi si mungkin banci katoli persiapken kita. Ras mungkin pe termasuk pe kawitken selain daripada aksi ku bas kekelengenta si terkena ku bas dampak banjir, longsor, ras bas piga-piga daerah. Kap kami ula ka pe terlupaken kap kami, Pendeta, mekap kerna unit-unit diakonia bas gerejanta pe khususna bas GBKP, ya, artina enda pe jadi sada pengajuk ka kap kami man banta kerina perpulungen, kita pe banci ka nge enda nehken aksinta, aksi Natalta, artinya tidak kita habiskan banyak materi hanya untuk perayaan, tapi bagaimana kita juga bisa berguna, ernanam, nandangi kekelengenta khususna di piga-piga yayasen ya, bas unit diakonia, baik Yapos, bage pe Gelora Kasih, bage pe kerna YKPD Alpha Omega, terlebih pe kerna rumah singgah HIV AIDS, ya. Jadi, enda sada pengajuklah kap kami, ya. Jadi, man bandu pendeta kami, mungkin banci berekenndu sada closing statement, rikut ras pengajuk man banta kerina si megi-megi ras si nonton podcast-ta i bas berngi sendah. Kai mungkin si banci turikenndu, i bas kita banci enda memasuki minggu-minggu Advent, sehingga sikap kita tetap benar i bas mperingetisa ras ngalo-ngalosa, ras ku bas kerna kai si banci ban kita i bas kita kari ngerayaken Natal enda. Silaken, Pendeta. Ya, Bang. Bujur. Jadi, lit dua hal, Bang. Si pertama, adi sedekah enda misalna orang-orang di luar kita, kalak Kristen misalna, menandai Natal e hanya sebatas pohon terang, Sinterklas. I bas momen si bagenda rupa, bagi nindu ndai, piga-piga pengalaman gerejata di musim Natal, kita itantang guna banci berdiakonia, maka ke depan situhuna Natal itu harapenta lebih dikenal bukan dengan pohon terangnya, tapi dengan aksi Natal e sendiri, bage, Bang. Jadi, e kuakap paling penting, bage. Maka, sada nari mungkin banci kututup, Bang, karena, Ya, silakan. pengertian Natal enda mungkin gelah gampang kita kari ngingetsa. Enda bagi Natal enda bagi sada ende-enden, Bang. Jadi, endeken nina dekam, "E maka robah kelaku, e maka jera kelaku, lanai ku gutul, lanai ku nakal, ernatal teku." Kira-kira, Bang. Mantap, mantap. Jadi, betul, perubahan, pertobatan, Bang, iya. Iya, iya. Bujur-bujur, Pendeta. Dan sada, apa ya, pengajuklah ya, man perpulungen me bage, arah lagu pe isingetken kita, me bage, arah Natal enda, tuhu-tuhu teridah perubahan si ku mehuli kan bage, Pendeta, ya. Bang. Ya, bujur, Pendeta. Baik, jadi kekelengen Tuhan, kam kerina si tetap setia i bas menonton ras ngikuti acara podcast Moderamen bas berngi sendah. Tetap kami ngataken bujur man bandu kerina kekelengen kami, si enggo menyapa, bergabung i bas chat, baik arah Facebook, bage pe arah YouTube. Toto ras harapen kami, kam kerina kekelengen kami tetap sehat ras mejuah-juah. Bage pe i bas nandangi kita bengket ku bas penutup enda, tetap kami ngataken bujur man kekelengen kami si tetap mendukung i bas acara podcast berngi sendah. Piga-piga kam si jadi penampat ya, si nehken penampat, donatur si tetap mendukung kerna kegiatan podcast-ta bas berngi sendah, bage pe bas podcast-podcast si berikutna si bakal ilakoken kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu kekelengen kami, toto ras pengarapen kami pe kerina, kam tetap sehat ras bage pe tetap mejuah-juah. Sukses tetap usahandu ras pendahinndu, Dibata si masu-masu rikut ras isi jabundu. Jadi, Pendeta, seh bas penutup enda kita me bage, ya, Bang, penghujung acaranta, ya, makana kam kari si mabai kita i bas pertotonta, tetap totokenndu kerna kekelengenta si bage tendai terdampak ya, i bas bencana, bas piga-piga wari si lewat, bage pe tetap totokenndu Moderamenta seh bas khususna bagian Varia, ya, GBKP, bage pe ras piga-piga ndai donaturta si ikut tetap setia mendukung kerna acaranta enda. Kuakap banci tutup dulu pertotonta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, sehken kami kehamaten si melina man Bandu, Tuhan. I bas berngi enda enggo ka banci pe kami ndahiken sada dahin i bas paksa enda, i bas ercakap kerna Advent ras menyambut Natal. Tuhan, Kam si masu-masu percakapen kami enda, semaka jadi berkat nandangi perpulungen Tuhan. Ertoto kami bas kesempaten enda, Bapa, itotoken kami, e me kap Gereja Tuhan GBKP, mulai bas Moderamen nari, pakeken Tuhan pemimpin kami alu luar biasa, bage pe khususna tim Varia si lit membidangi kerna podcast enda, pasu-pasu Tuhan kerina tim si lit, semaka tetap banci ersada arih lako memajuken, mengembangken GBKP mulai melalui kegiatan podcast enda. Bage pe Bapa, ertoto kami Tuhan, kerna kerina pendukung, para donatur si terlibat untuk mendukung acara podcast enda. Tuhan si ersimulih, Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami, i ja pe ringan. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken rejeki simpar nandangi ia. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kekelengen Tuhan si terdampak bencana i bas Sumatera sekitar pe. Bage pe Tuhan, pasu-pasundu kekelengen kami, semaka ia megegeh, megenggeng, semaka tuhu-tuhu ia tetap erkiniteken man Tuhan Dibata. Bage pe itotoken kami kerina tim mitigasi klasis, KPB, bage pe Kabid Diakonia si membidangi kerina penanggulangen kerna dampak bencana banjir enda. Pasu-pasundu kerina Tuhan, si sangana i bas lapangan, baik i bas Sibolga, Binjai, Medan, terus ku daerah Aceh Tenggara pe Tuhan. Pasu-pasundu kerina si terlibat. Alu bage Bapa, sada kami, siurup-urupen kami, sikeleng-kelengen kami, Bapa. Semaka tema GBKP, e me kap menjadi keluarga, tuhu-tuhu enggo ibenaken i bas paksa enda, maka kami enda harus tuhu-tuhu saling bahu-membahu, nehken penampat, nehken kekelengen. Semaka Tuhan, adi banci, i ja Bapa kami i bas menyambut Natal enda, lanai kenca kami itandai kami ernatal erkiteken pohon terangna, kami ernatal erkiteken pernak-pernik Natalna, tapi kami ernatal erkiteken lit je aksi Natal i bas nehken kekelengen. Em jadi perayaken kami, Tuhan. Bujur Bapa, nandangi kerina perpulungen Tuhan pe, si terlibat i bas nehken bantuan logistik i ja pe ringan, Tuhan si masu-masusa, alu bage kerina tetap banci muat bagin i bas sisampat-sampaten. Bujur Bapa, inam toto kami, erkelangken Jesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan Dibata. Amin. Amin. Baik, bujur, Pendeta. Bujur, Bang. Jadi, man bandu pe kerina kekelengen kami, kataken kami bujur man bandu kerina, toto pengarapen kami, kam pe tetap sehat mejuah-juah. Sampai jumpa ka kita i bas podcast Moderamen wari Senin si reh. Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom, Tuhan memberkati. Shalom.